Mshiikenh miinwaa Waaboos. Ngoding giiwenh gii-yaa Mshiikenh miinwaa Waaboos. Waaboos gii-bshigendaan dbaatang ezhi-gzhiibzid bmibtood. "Gaawiin wiya ndaa-bkinaagsiig," gii-kido Waaboos. "Ambe gwejkanaadaa," gii-kido Mshiikenh. Waaboos gii-ndawendaan wii-bkinaaged. Gii-ni-mbigwaashkni miinwaa gii-nganaan Mshiikenh shkweyaang. Mshiikenh gii-ni-tkokii miinwaa gii-ni-tkokii. Waaboos gii-ndawendaan wii-wiisnid bangii. Gii-zhigwaashkni ktigaaning miinwaa gii-miijnan aanind netaawging. Mshiikenh gii-ni-tkokii miinwaa gii-ni-tkokii. Waaboos gii-ndawendaan wii-ke-nwebshing. Gii-ni-mbigwaashkni naami-mtigoong miinwaa wewiib gii-ni-nbaa. Mshiikenh gii-daapnaan bezhig tkokiiwin miinwaa bezhig tkokiiwin. Gii-baazhjikaanaan Waaboos miinwaa gii-ni-aabjise. Waaboos gii-gshkozi gaa-shkwaa-nwebshing. Gii-mbigwaashkni zidaang miinwaa gii-ni-maajiibtoo. Gaawiin gii-ni-gshkitoosiin wii-ni-gzhiibtood. Mshiikenh gii-bkinaage gwejkazhiwewin. Gii-zhoobiingwetwaan Waaboos. "Nengaaj miinwaa aabjitaang bkinaagemgad gwejkazhiwewin," gii-kido Mshiikenh. Mii iw.